E benvegnûts su YoupalTubo, jo o soi Fabio, il mago del fotoritocco, e vuê o larìn a trasformâ Palme intun UFO. Ma prime o clami Davide, che mi da cualchi parê. Mandi Fabio, grazie dal invît e no viôt l'ore di viodi cheste gnove version di Palme. Perfetto, iniziamo subito. Prima di tutto vado a scontornare il paese in modo tale che poi riesco a separarlo e creo uno spazio vuoto. Fabio, sâstu che Palme Gnove e je fate praticamentri sul numar trê, parcè che e à trê zîrs di mûrs di difese, trê puartis di ingrès e nûf bastions? Ah, non lo savevi. Cumò che o ai puartât ancje dentri il paîs e lu ai separât, bisugne platâlu come se al fos un cratêr. Ah, interessant, visto che tu vâs a platâ Palme. Sâstu parcè? Parcè che chei che a àn progjetât la citât a le àn costruide sot da la linie dal orizont, propite par nascuindile ai nemîs che a volevin concuistâle. Cuasi simpri, in cheste tipologjie di poster, o voi a meti cualchi robe in prin plan. Alore, cheste volte o voi a plaçâ dai nûi. Visto che tu tabaiis di nûi, a mi ven propite ben, parcè che une da las plui bieles foto di Palme Gnove e je fate propite dal alt cu le Frecce Tricolori. E ti dîs une altre robe. Pense tu che certes persones, cuant che las viodin svuelâ, a crodin che a sein i UFO e a clamin i carabinîrs. Ma va, pense tu. Allora credo che questo poster sia il connubio perfetto tra queste due situazioni. La perfezion propite. Par ultin, no pues jessi un UFO se nol à un propulsôr sot al paîs. Cumò o voi a meti ancje une flame biele grande. Davide, scolte, ma secont te, di cualchi bande tal univiers, ise une vite aliene? Beh, a podarès propite sei. L'uniche robe che no sai e je se a Palme a rivaran i aliens. Però, fûr Palme e je la sede da la Protezion Civîl Regjonâl. Dentri e je tipo une piçule NASA, viodin dut ce che al sucêt ator pa la regjon, ploie, aiar, di dut, insome. Si sa mai che se a rivin magari nus visin. Ma jo o crôt di sì. L'univiers al è talmentri grandonon. Cuindi, Davide, cemût ti somee il risultât finâl? Beh, mi pâr propite un biel lavôr, cheste Palme e somee ormai pronte par svuelâ, e sperìn che a tornin daûr. E cumò nus reste che fracâ il poleâr, iscrivisi al canâl e si viodìn al prossim video.